Siap. Bahaya. Siap, siap, siap. Masih kedua. Masih kedua. Kembali kita. Ele, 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 ele. Kecil, kecil, oke, bere. Ayo, loko. Kartu masih. Kecepatan yang dimiliki Boy. Terobosan ke depan tadi. Siap, siap, siap. Cukup cepat. Ada hara. Kembali Ricky. Leon tidak lakukan. Masih kalah bersama dengan Novel. Masih bola dari belakang. Masih. Rapu, rapu, rapu. Pelanggaran tidak lakukan ke depan berbahaya. Buktinya nampaknya demikian jika namun tinggi dan menebak. Hei, anak hara. Sampai, sampai, sampai. Kali ke depan Rama. Biar tengah re. Tengah re. Ya. Ya. Kau tidak. Ya. Rapu, rapu. Lalo me tapi be, kasih tak terima. Lalo to'i. Ini aku tadi ya. Yang dilakukan penjuru. Jangan Leon, tidak lakukan Leon. Baik, pelan-pelan yang dilakukan. Rapu, rapu, rapu. Simpa ndai dengan ni koi setan. Drogba, Drogba. Maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Dan akan melewati kembali balik masuk bola ke. Gol pase. Pertandingan di partai kedua pertemukan Derajat dan FC ketika antara di desa. Yang coba diberikan oleh ATM FC terhadap pertahanan kembali pertama kali dilepas lagi yang bertujuh lebih baik betul kali ini. Semangat, semangat! Lihat dari sebelah.